Ходогой, холсогой хисэндэ, хутахан хүл руу хаяалуулаарай. Баргажан аймагнай, энэ аймаг соомнай хадаа гурбан буряад селонууд болоно: Улаан, Хилгана, Баянгол. Баянгол нютагнай ехэ баян, урдандаа колхоз байхадаа хадаа миллионер гэжэ яаһан, табан геройтой, социализм жэлэй табан геройтой. Гэхэ соомнай хадаа дүрбэн коллектив, хоёр образцовый, хоёр народно званитай. Танай хамтлаг юун гэжэ нэрэтэйб? Баянголой гургалдайнууд гэжэ нэрэтэй. Баянгольские соловьи. Тиимэ удхатай. Ордороо, тиимэ удхатай. Баргажанай найман харюу хэлсэдэг. Тиихэдэ хадаа анха 300 жэлэй саада тээ эндэмнай хоршог монголнууд һууһан. Тиигээд лэ саашаа нүүжэ ябаад лэ хамнигад байһан. 1640 ондо хадаа Эрхүүгэй областиһоо баргажанай буряадууд эгээ түрүүшынхиеэ ерэһэн гэхэ. Лена мүрэнһөө. А та юундэ хори дэгэлтэйб? Хори дэгэл. Хори дэгэл. Хори дэгэл гэжэ энээшье манай хүдөөдэ 2017-до энэ шэнэ дэгэлнүүдые оёулаа. Баргажан буряадуудай дэгэлэй эскиз үгы байгаа. Тиимэ гү? Но, олдоогүй, тиигээд лэ мүнөө последнее время олдоод, мүнөө хуу оёжо байна лэ. Танар «Хаанахинай бааб» гэжэ дуун мэдэнэ гүт? Мэдэнэ. Юун, баргажан буряадууд бардамхан зантай. Ну, тиимэ. Тиигэжэ хэлсэдэг лэ даа, баргажан буряадууд бардамхан зантай юм гэжэ. Мүнөөшье болотор хадаа, ну, тиигээд тааруулаа юм ааб даа рифма. Үнэн гү, үнэн бэшэ гү? Үнэншье байжа болохо, үгышье байжа болохо, тиигээд лэ рифма тааруулжа хэлэһэншье байха даа, болохо даа, хэн мэдэнэ даа. Ямар дуу дуулахабта? «Тэргэнгэ холсогой». Арадай дуун гү? Арадай. Юун тухай дуун? Но, худаг, тэргэнэй мөөрнүүд холсоо тухай лэ. Холсоо тухай лэ. Туршая. Тэргэнгэ холсогой хисэндэ, тэгэшэхэн хүл руу хаяалуулаарай. Тэмдэгээр мэндые хүргэе тэрэниие, тэндэхэн намайгаа хүлеэгээрэй. Аражагаар холсогой хисэндэ, адалихан хүл руу хаяалуулаарай. Адресаар мэндые хүргэе тэрэниие, аршалдаа намайгаа хүлеэгээрэй. Ходогой, холсогой хисэндэ, хутахан хүл руу хаяалуулаарай. Конвертээр мэндые хүргэе тэрэниие, колхоздоо намайгаа хүлеэгээрэй. Колхоздоо намайгаа хүлеэгээрэй.